नरा कई के कदी तो गंगा जी नी गया, ने गया तो डूबी मरिया, इतरा नहाया। दादा, सेम टू सेम कहानी म्हारा साथे हुई। अबार हमने नरा साल का ये आलू लसण बोवा ने, सबके नज मजे को मुनाफो होय। अन नरा मुनाफा का बढ़ई चढ़ई ने बतावे। अन या नी बतावे कि खर्चो कितरो होय, कि दवा दारू कितरी उड़ाई हमने, कि कितरी मजदूरी लगेगी। वी तो खाली मंडी से नोट गिणी ने आवे, वी नोट ना बतावे कि हमार तो आलू इतरा का बिकेगी, हमार तो लसण इतरा की बिकेगी। अन जो नी बोवे, उको मन कजा कई कई होय। तब भैया, दो तीन साल का हम भी प्लान करा कि नी रे, अबार तो लसुन बोवांगा, नी रे, अबार तो लसुन बोवांगा। अने के लसुन बोवाती बखत बीज कां धरियो, बीज लेना गया तो 10 हजार ना, 12 हजार ना, 14 हजार रुपये कुंटल। तो घर भर का ने अपनो अपनो सहयोग दियो। अब तो तम समझी सकता है कि कसो सहयोग दियो होगो। अरे भैया, ने लाया लसुन ने, वो कही नी कि कदी गंगा जी नी गया, न गया तो डूबी मरिया। म्हने क्यो कि थोड़ी ढंग से ज बो, के तो कार, नी तो फिर बेकार। हाँ, पैसा आवे तो थोड़ा मबलख आना चाहिए। जदे जई ने कई कर्जो पानी धोवाय ने कई साइकिल लवाय, तो हमने 3 बीघा की लसुन बोई दी। लाख रुपया तो लसुन बोना में ज खर्चो हुई गयो। अन यो पानी पड़ियो न, यो धोंधल हुई न, सगली के भुलसी दी उन्हें, सबका पत्ता ऊपर से 5-5 इंची सूख गया न। घर भर का एक दूसरा का मुंडा देखे, अन के अब कई करा इनी लसुन को। तो दो ही दिन से गया दादा, देखा देखी काम करनो ने, अन थोड़ो करनो, पर अब कई करा, बोई दी वा तो। न अब जय भगवान का भरोसे है गाड़ी ने। लोग कहे कि किरसाण का नरो बचन या किरसाण का इन देखो, उनका आंख से आंसू नी पोंछी रिया है। यो पानी पड़ियो कि कई मालूम, कई मीना मेघरवा में, कई मालूम कई भराणो इनी लसण में, कि या लसण तो दवा उड़ावन, या हजू जमीन में भराय ने जलेबी अलग बनी रही उन्हीं जमीन में। हे भगवान, यो कई हुयो इनी लसण माता को न, कई कद खोदायगी न, कई भाव आवन। म्हार तो असो शक है कि म्हन लगाया इतरा पैसा की भी नी बिक गया भैया। एका लिए कहे है कि भैया, अब कई के, मैं कोशिश तो अपना सबका करनी पड़ा रे भैया। हे भगवान, देखजे रे, इनी लसुन माता ने कई करे आ। अरे भगवान, हे भगवान, कई भगवान, किरसाण तो भगवान भरोसे है। ने पाँच सात साल को तो भगवान के कई मालूम कई तुल्यो है कि आई फसल आवे ने, आई प्राकृतिक आपदा आई जाए, ने कई भाव नी बढ़ता कई का। मकान मालिक रे तो हर साल 10 परसेंट किरायो बढ़ाई दे, डीजल का 2 रुपया बढ़े, अने सब अपना अपना भाड़ा बढ़ाई दे, स्कूल वाला ना फीस बढ़ाई दे, ने किसान की फसल को भाव कई मालूम कदे बढ़ेगो कि नी बढ़े। या तो इतरा को इतरो धरियो, 1500 का गहूं हूँ पाँच साल को थो जदे भी बिकता था, ने 1500 का गहूं अभी भी बिके। वाह, वाह, वाह। हर संसार का भार तुम्हारे हाथों में, ये विनती है पल छिन मेरी, रहे ध्यान तुम्हारे चरणों में। ना प्रभु से बड़ो कोई नी है, अपनो अपनो काम करता रहो, अपनो कई करा बे, हे भगवान। जय श्री राम।